بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца байбихьула буго Усулу Сунна лил имам ал-Аллама ГӀабдуллагь ибн Зубайр ибн ГӀиса Аби Бакр ал-ХӀумайди, 219 абилеб соналъ жив хварав гьав имамасул гӀакъидаялъул тӀехь. Ай, гьав имам вуго, Бухариясул шейх вуго гьав, гьасул хӀакъалъулъ имам АхӀмадицаги абула буго, хӀалъунго ХӀумайди нижеда цеве имам вугела абула буго. ИсхӀакъ бин Рагьавайгьицаги абула буго, хӀалъунго нижер заманалъул имамзаби ругела имаму ШафигӀиги, имам ХӀумайдги, имам Абу ГӀубайдги. ТӀоцесеб иргаялда имам ХӀумайдица байбихьула буго ал-иману бил-къадар, къадаралде иман лъеян абун. Ай, къадаралде иман лъеялдасан байбихьана имам ХӀумайдица, гьеб байбихьиялъул сабаб букӀанила абула буго шейх ГӀубайд ибн ГӀабдиллагь ибн Сулейман ал-Жабирица, имам ХӀумайдил заманалда къадаритал гӀемерлъун рукӀун, къадаритал загьирлъун рукӀиналъе гӀоло. Гьелъ байбихьанила имам ХӀумайдица къадаралдасан, къадаралде иман лъеялдасан. Къадар бищунго цебе гьеб къадаралде иман лъунгутӀи, гьеб кинабниги рагӀи къватӀибе бахъарав чи, гьеб абурав чи щивха кколев, бищунго машгьураб рагӀи буго, гьеб абурав чи вуго МагӀбад бин Халид ал-Жугьани абурав чи. МагӀбад ибн Халид ал-Жугьани, гьесул, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс абула буго, гьесул цӀарги, инсул цӀарги, ай, гьесул инсул цӀарги, асхӀабасул цӀаралдаги, асхӀабасул инсул цӀаралдаги релълъараб бугела абула буго, амма гьеб къадаралъул хӀакъалъулъ, ай, гьеб къадар инкар гьабурав чи асхӀаб гуро, гьев вуго гьав бидгӀачи МагӀбад ибн Халидела абулев, амма цо-цо имам Бухарияс мисалалъе босун абула буго, гьесде абулела МагӀбад бин ГӀабдуррахӀман. Ай, гьесул цӀар кинаб букӀананиги, гьеле гьев МагӀбадела абулев чи гьев вуго жинца бищунго цебе къадар инкар гьабурав чи. Хадуб цоги имамзабаца абула буго, хӀалъунго МагӀбадица гьеб къадар инкар гьаби босанила христианасухъа, Сусанила абурав. Ай, гьеб рехсола буго имам Ажурияс ШаригӀа абураб тӀехьалдаги, Лалакаиясги рехсола буго ШархӀу ИгӀтикъади агьлу сунналда, гьединго Ибну Баттаца Ибаналдаги рехсола буго гьеб. Гьав вуго бищунго, ай, МагӀбад вуго бищунго цеве къадар инкар гьабурав чи, гьесда хадуб уже инкар гьабизеги байбихьана. Амма гьеб къадар инкар гьабулел гӀадамазул хӀакъалъулъ, ай, гьел рукӀана асхӀабзабазул заманалда байбихьана гьезул авал, гьезул хӀакъалъулъ асхӀабзабазе суалги кьуна, хӀалъунго ГӀабдуллагь ибн ГӀумарицаги, Абу Гьурайратицаги, Ибну ГӀаббасицаги, Анас бин Маликицаги, ГӀабдуллагь ибн Аби Авфатицаги, ГӀукъбат ибн ГӀамир ал-Жугьаниясги, Василат ибн АскъагӀицаги, цоги-цоги асхӀабзабацаги гьездасан бараъ гьабуна, ай, гьездасан рикӀкӀана, гьел кафурзабилъун рикӀкӀана. Гьебги рехсола буго фаркъ байна фиракъила абураб тӀехьалда ГӀабдулкъагьир ал-Багъдадияс. Гьединго гьеб къадария абураб къокъа кафур гьабуна имаму ШафигӀиясги, имам АхӀмадицаги, имаму Маликицаги, гьебги рехсола буго хӀашияту китабу тавхӀидила абураб тӀехьалда ГӀабдуррахӀман ибн Къасим абулев шейхас. Ай, гьаниб байбихьула буго имам ХӀумайдица, къала имам ал-ХӀумайди рахӀимагьуллагь, ас-суннату гӀиндана, ас-сунна, суннат бугела нижеда цебе. Суннайила абураб рагӀиялъул магӀна гьаниб буго, ай, игӀтикъад бугела нижер, ан юъмина ар-ражула бикъадари, инсанас къадаралде иман лъей, хайригьи ва шарригьи, гьеб къадар лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, хӀулвигьи ва мурригьи, кьогӀаб букӀа, тӀагӀамаб букӀа, ва ан яълама, гьев инсанасдаги лъазе ккола, анна ма асабагьу лам якун лиюхтиагьу, гьесде бачӀараб балагь, ялъунани гьесде тӀаде бачӀараб лъикӀлъи цогияв инсанасде мекъиги ккун унареблъи гьесда лъазе ккола, ва анна ма ахтаагьу лам якун лиюсибагьу, гьесдеги бачӀинчӀого цоги инсанасде бачӀараб балагь или лъикӀлъи мекъиги ккун гьесде бачӀунареблъиялдеги иман лъезе ккола гьес, ва анна залика куллагьу къадау мин Аллагь, гьеб кинабниги Аллагьасул рахъалъан къадар букӀинги лъазе ккола. ТӀоцесеб иргаялда гьаниб абуна, игӀтикъад бугела нижеда цебе имам ХӀумайдица. Ай игӀтикъад бугела нижеда цебе ила абураб рагӀиялъул магӀна буго, ай гӀакъида бугела нижер. Ай гӀакъида бугела нижер ила абураб рагӀиялъул магӀна буго, ай агьлу-суннаялъул гӀакъида бугела. Агьлу-суннаялъул гӀакъидаги буго, гӀакъидалдаги буго кӀиго основа. ТӀоцесеб основа буго, гьеле гьеб Аллагьасе гӀибадат гьабиялде гӀадамал ахӀи, ай гӀакъидаялде гӀадамал ахӀи, Аллагь цо гьавиялдеги, Аллагь цо гьавуралгун гьалмагълъи гьабиги, гьеб тарав чиясе кафурчиян абиги. Гьеб буго тӀоцесеб основа. Ай, гьаб ислам тарав чиясе кафурчиян аби. КӀиабилеб основа гьеб буго, ширкалдасан гӀадамал цӀуниги, ширкалде унел гӀадамаздасан тӀварун рагӀи абиги, гьелде арал гӀадамалгун тушманлъи гьабиги. Гьеб буго Къуръанги хӀадисалдаги нилъее баянги гьабула, ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго: «Ва лакъад баъатна фи кулли умматин расула ан игӀбудуллагьа ваджтанибу тӀагъут». Ай щибаб умматалде витӀанила чапар, щибаб умматалде витӀанила авараг. Гьев аварагас гьезда амру гьабула букӀараб жоги буго: «Ан игӀбудуллагь», Аллагьасе лагълъи гьабе, «ваджтанибу тӀагъут», гьеб кинабниги нужеца Аллагьасе гӀахьаллъи гьабулебщинаб жо добегӀанги къазе гьабе. Гьелъ гьаб кӀиябго буго гӀакъидаялъул основаги. «Фаминхум ман гьадаллагьу ва минхум ман хӀакъат гӀалайгьи далала». Гьел гӀадамазул цоял тайпа букӀана ТӀадегӀанав Аллагьас битӀараб нухде ккезе гьарурал, кӀиабилей тайпа букӀана къосараб. «Фасиру фил арди фандуру кайфа кана гӀакъибатул мукаддибин». Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго: «Рилълъанхъе ракьалда, балагье нуж букӀараб жоялъухъ, щиб букӀараб гьединал гьел Аллагьасул аятал тӀекъаллъун гьабулел гӀадамазе, ай Аллагьасул аятаде иман лъоларел гӀадамазул хӀасил щиб букӀанищалиги нуж балагье, гьеб кинабниги нилъееги бицун буго». Гьеб буго тӀоцесеб имам ХӀумейдица «Суннату гӀинданайла» абулеб жоялъул магӀна, ай гьеле гьеб гӀакъида нижеда цебе. Гьаниб абуна къадаралде иман лъей. Къадаралде иман лъезе ккола инсанас, хадуб инсанасда лъазеги ккола къадар букӀунеблъи ункъго маратибазда. Ай ункъо степень буго къадаралъул. ТӀоце гьеб ункъабго степеналдеги иман лъезе ккола нилъеца. ТӀоцесеб мартаба буго гӀелму. Гьеб щибха? Ай, гьеб буго нилъеца иман лъей ТӀадегӀанав Аллагьасда кинабниги жо лъаялде. Ай, Аллагьасда кинабниги жо лъалила нилъеца абизе ккола. КӀиабилеб мартаба буго хъвай. Ай, гьелъул магӀна щиб? Ай, кинабниги лъугьа-бахъин, кинабниги букӀине бугебщинаб жоги, букӀараб жоги кинабниги ЛавхӀу МахӀфузалда хъван бугела абураб жоялдеги иман лъола. Гьелъие далил щиха гьеб кӀиялъего? Гьеб кӀиялъего далил буго, ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго: «Алам ягӀлам анналлагьа ягӀламу ма фиссамавати вал ард». Ай, нужеда лъаларищ ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалеблъи зобаладаги ракьалдаги бугеб кинабниги жо? «Инна залика фил китаб», гьебги бугела тӀехьалда хъван. Ай, тӀехьалда хъванила абураб рагӀалъ магӀна буго, ай, ЛавхӀу МахӀфузалда бугела гьеб хъван. Лъабабилеб мартаба буго къадаралъул бокьи. Ай гьелъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьараб гуронани букӀунаро, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьичӀеб гьаб ракьалда тӀадги букӀунаро. Аллагьас абулаб буго: «Иннама амругьу иза арада шайъан ан якъула лагьу кун фаякун». Ай, ТӀадегӀанав Аллагьасе цониги жо бокьананани, гьес букӀайила абуйила, гьебги букӀунела. Ункъабилеб мартаба гьеб буго бижин. Щиб жо бижин? Ай, инсанас цониги гӀамал гьабулаго, гьев инсанасул гьеб гӀамал бижин. Кинанги инсанас гьабулеб гӀамалги ТӀадегӀанав Аллагьас бижона, гьев инсанас жинцаго гьебги бижонаро, къадаритаца абулеб къагӀидаялда. Гьел къадаритаца гьеб жо абула букӀиналъе гӀоло абуна, ай къадаритаца абула гӀамал дила инсанас жинцаго бижонила, гьез гьеб гьабула букӀиналъе гӀоло абуна, гьел къадаритал руго гьаб умматалъул мажусиял. Ай гьедин абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, къадаритал руго гьаб умматалъул мажусиял, гьев унтанани гьесде раккизеги онаро, гьев хванани гьев вукъизеги вукъоларо. Щия гьев кафурчи вукӀиналъе гӀоло. Мажусияда релълъенлъи щия гьабураб къадаритазе, щия гуронани мажусияца абула, ай мажусиял руго цӀадуе лагълъи гьабулел гӀадамал. Мажусияца абула, хӀалунго кӀиго Аллагь вугела, тӀоцесеб гьев лъикӀлъи бижунев Аллагь, кӀиялев квешлъи бижунев Аллагь. Гьез абула, нуралдасан бижунела лъикӀлъи, зулмуялдасан бижунела квешлъи. Цинги гьезги абула, лъикӀлъи бижунев Аллагьги квешлъи бижунев Аллагьги цоцалгун рагъдела рукӀунела. ЛъикӀлъи бижунев Аллагь квешлъи бижунесдасан бергьараб мехалъ лъикӀлъаби рачӀунела, квешлъиялъул бергьараб мехалъ квешлъаби рачӀунела. Гьебго къагӀидалда абуна къадаритацаги, ай къадаритазул цо къокъа. ЛъикӀлъи Аллагьас бижунела, квешлъи инсанас жинцаго бижунела. Цогияца абуна, лъикӀлъи Аллагьас бижунела, квешлъи шайтӀаналъ бижунела. Ай гьаб бакӀалда гьал къадаритаца кьуна ТӀадегӀанав Аллагьасул сифат гьел гӀадамазе. ТӀадегӀанав Аллагьасул сифат кьола буго шайтӀаналъе, гьелъ гьел къадариталги руго кафурзаби, мажусияда релълъенлъизеги релълъенлъана гьел, кӀиго Аллагь вугела абулеб жоялда. Гьез кӀиго Аллагьила абичӀонаниги, гьез абула буго, квешлъи Аллагьас бижунарила. Гьел цинги къадаритал руго гьаб умматалъул мажусиял, гьелги руго кафурзаби. Гьел цинги агьлу-суннатул гӀакъидалда жаниб гьеб къадаралде иман лъезе ккола, кинаб гьеб букӀананиги, гьеб Аллагьасдасан букӀиналде нилъеца игӀтикъадги гьабизе ккола, лъикӀаб букӀа гьеб, квешаб букӀа, нилъее бокьа-бокьуге, гьеб ункъабго мартабалде киналдего иманги лъезе ккола нилъеца, гьеб ункъабго мартабаталъул цо гӀаги жоги тезе бегьуларо иманги лъечӀого, иманги лъечӀого цо гӀаги жо гьениса нилъеца танананани, нилъ рукӀуна къадаралде инкар гьабулел гӀадамадасан. Амма агьлу-суннатул гӀакъидалда рекъон, нилъеца гьеб ункъалдего иманги лъела, гьебги букӀина нилъер игӀтикъад. Хадуб имам ХӀумайдица абула буго: «Ал-иману къавлун ва гӀамал, язиду ва янкъус». Иман бугела рагӀиги гӀамалги, цӀикӀкӀинеги цӀикӀкӀуна, нукъсанлъизеги нукъсанлъула иман. Къала ал-ХӀумайдий, рахӀимагьуллагь, ХӀумайдица абуна, ай имам ХӀумайдица: «Ва аннал имана», хӀатунго иман, «къавлун», рагӀи буго, «ва гӀамалун», гӀамалги буго. «Язиду», цӀикӀкӀинеги цӀикӀкӀуна, «ва янкъусу», нукъсанлъизеги нукъсанлъула, «ва ла янфагӀу къавлун илла бигӀамал», гӀамалалдалъун гуронани, рагӀиялъул пайдаги букӀунаро, «ва ла гӀамалун ва къавлун илла бинийя», гӀамалги рагӀиги къабулги гьабуларо нияталдалъун гуронани, «ва ла къавлун ва гӀамалун ва ниятун илла бисунна», рагӀиги гӀамалги ниятгиги къабул гьабуларо суннаталдалъун гуронаниги. Ай гьаб рагӀиялъул магӀна щиб? ТӀоцесеб иргалда гьаниб абуна, иман бугела рагӀиги гӀамалги. Ай, агьлу-суннаялда жаниб нилъеда лъала иман буго рагӀиги гӀамалги инсанасул игӀтикъадги, гьаб лъабабго. Ай, гьаниб абураб мехалъ рагӀиги гӀамалги. РагӀиялда жаниб буго кӀиго магӀна. Ай, рагӀи букӀуна рекӀелги, рагӀи букӀуна мацӀалъулги. РекӀел рагӀи кинабха гьеб букӀунеб? РекӀел рагӀи буго гьеб, мисалалъе босун, инсанасул игӀтикъад букӀин, как фаризаяб бугела аби. Гьеб буго рекӀел рагӀи гьев инсанасул. Ялъунани ТӀадегӀанав Аллагьасда иман лъей, ай игӀтикъад гьединаб букӀин. Гьеб буго рекӀел рагӀи гьев инсанасул. Ай гьеб рекӀел рагӀи гьев инсанасул букӀине тӀадаб буго, гьединго къавлул лисан, мацӀалъ абиги тӀадаб буго. Ай, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», гьела абун. Хадуб гӀамал, гӀамалги буго кӀиго, рекӀелги букӀуна гӀамал, гьединго къалкъалаялъулги букӀуна гӀамал. Гьа, рекӀел гӀамал щиб жоха кколеб? РекӀел гӀамал ккола ай инсанас гьеб, мисаллъун, фаризаяб как гьабизе ин, ай гьабизе рекӀелъе ният бачӀин, гьеб гьабизе лъугьин. Гьеб буго рекӀел гӀамал. Амма жаварихӀалъул, инсанасул къалкъалаялъул гӀамал нилъеда кинадаго лъала, кинаб къагӀидаялда инсанасул къалкъалаялъ гӀамал гьаболебали, мисалалъе босун как бай. Гьаниб абуна, язиду ва янкъус, гьев инсанасул иман цӀикӀкӀинеги цӀикӀкӀуна, нукъсанлъизеги нукъсанлъула. Нилъеца гьеб баянаб куцалда бицун букӀана, ай тӀагӀат гьабиялдалъун цӀикӀкӀуна, гӀасилъи гьабиялдалъун нукъсанлъула. Гьа, хадуб абула буго гьаниб, «Ва ла янфагӀу къавлун илла бигӀамал», гьесул рагӀи къабул гьаболаро гӀамалалдалъун гуронани. Ай инсанас абунани, дица иман лъунела, ялъунани, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагьилаги» абун, тӀокӀаб жо исламалъул гьабичӀого гьев инсан вуго, гьев инсанасул гьеб рагӀи къабул гьаболаро гӀамал гьабичӀого. «Ва ла гӀамалун ва къавлу илла бинийя», гьев инсанасул рагӀиги къабул гьаболаро, гьединго гӀамалги къабул гьаболаро, гьеб гьабизе ният гьабичӀонани. «Ва ла къавлун ва гӀамалун ва ниятун илла биссунна», гьесул рагӀиги, гӀамалги, ниятги къабул гьаболаро, Къуръан-хӀадисалда рекъун гьеб гьечӀонанани. Ай, нилъеца цо дагьаб хадуб бицина гьелъул магӀна, смысл гьелъул, амма нилъее гьаниб тӀоцее къваригӀун бугеб жо буго, инсанас нилъеца доб иман лъабиде бикьараб мехалъ, ай, рекӀелъ букӀунебги, мацӀалъ букӀунебги, къалкъалаялъ букӀунебги, гьединабго къагӀидалда нилъеда лъазе ккола гьеб лъабалъго инсанас куфруги гьаболеблъи. Мисалалъе босун, къалкъалаялъ. Къалкъалаялъ гьаболеб мехалъ, инсанас гьабола куфруялде кколеб жоги, ай, вообще-го исламалдасан ватӀа тӀезавулеб жоги, гьединго инсанас гьабола фасикълъиялде кколеб жоги, гьединго инсанас гьабола иманалъул камиллъи, ай, иман нукъсанлъулеб жоги. ТӀоцесеб иргалда инсанас «Ла илагьа иллаллагьилан» абула буго. Инсанас цоги жалги какалги рала руго, цоги жалги инсанас гьарула руго. Амма вилълъинеги вилълъун гьев инсанас Къуръан мерхьана. Гьев инсанасда гьикъоларо, дуца щиязе мерхьараб, щиб букӀараб дур ният, гьеб бакӀалда гьев инсанасде абула, гьав инсан кафурлъанила, гьеб Къуръан мерхьиялдалъун гьев инсанасул хӀукму кафурчи вуго. Ай, гьелдасан тавбу гьабизе ккола гьев инсанас. Тавбуги гьабун, цӀидасан исламалде лъугьинчӀонани, гьебго куцалда гьев инсанги хванани, гьев инсан кафурго хола. Гьес ла илагьа иллаллагь абула бугонаниги, гьес какал рала ругонаниги. Гьединго Къуръаналъул цониги жо инкар гьабуна, абуна, шайтӀаби рукӀиналде дун божоларела абуна, ай, жинал рукӀиналде дун божоларела абуна. ГӀадамасда жаниве лъугьин гуро. ГӀадамасда жаниве лъугьуна, лъугьунаро, агьлу-сунналда жаниб хилаф бугеб жо буго. Имам Абул ХӀасан АшгӀариясе баянги гьабула буго. Гьаниб бугеб жо буго, вообще-го жин гьечӀеб жо гьел авлого чияс. Гьев инсан куфруялде рехула. Щия-щия гурони Къуръаналда баян гьабула бугелъул жин. Гьа, гьеле гьеб жо, нилъеца гьесие баян гьабулацин, жиналде инкар гьес ккола бугонани баян гьабула, гьеб къабул гьабичӀонани куфруялде рехула. Амма Къуръан мерхьананани, гьев инсанасе баян гьаби букӀунаро, сразу куфруялде гьев рехула. КӀиабилеб, фасикълъиялде кколеб жо. Фасикълъиялде кколеб жо, мисалалъе босун, кӀал кквечӀого тана инсанас, гьев инсан фасикълъиялде ккола. Ай, инкар гьабула гьечӀо, Рамазан моцӀалъул кӀал фаризаяб бугел абула буго дос, амма ккола гьечӀо дос, гьев инсан фасикъ чи вуго. Сунатал жал гьаричӀого танани, иман нукъсанлъулаха гьев инсанасул, гьеб буго лъабабилебги. Гьединабго къагӀидалда букӀуна рекӀелги, гьединабго къагӀидалда букӀуна кӀалалъ абулебги. Хадуб имам ХӀумайдица абула буго, «Ва ла янфагӀу къавлу илла бигӀамал». Ай, инсанасул рагӀи къабул гьабуларела гӀамалалдалъун гуронани, «Ва ла гӀамалун ва къавлу илла бинийя», гьесул гӀамалги рагӀиги къабул гьабуларо нияталдалъун гуронани, «Ва ла къавлун ва гӀамалун ва ниятун илла бисунна», гьесул рагӀиги гӀамалги ниятги къабул гьабуларо суннаталдалъун гуронани. Гьалъул магӀна щибха? Гьалъул магӀна буго гьадинаб: гӀалимзабаца абула буго, имамзабаца абула буго, гьалъунго гӀамал инсанас гьабула бугонани, ихласги гьечӀого, гьев инсан ширкалде ккола, ай, гьитӀинаб ширкалде ккола, рияалде ккола гьев инсан. Гьес гьабураб гӀамалги къабул гьабуларо. Гьеб баянги гьабула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда, гьеб хӀадисги буго хӀадису къудси, ай, ТӀадегӀанав Аллагьас абула бугеб. Хадуб абула буго имамзабаца: гьев инсанасул ихлас бугонани, амма мутабагӀа гьечӀонани, ай, кинаб къагӀидалда? Къуръан хӀадисалда бугеб жо гьеб гьечӀонани, Къуръан хӀадисалдасан далил гьечӀонани гьес гьаболеб лъикӀаб гӀамалалъе, кигӀан ихлас бугонаниги, гьесул гьеб гӀамалалде абула бидгӀайилан. Щия-щия гуронани гьелъул Къуръан хӀадисалда основа гьечӀелъул. Амма гьев инсанасул ихласги бугонани, гьев инсанас гьаболеб жоги Къуръан хӀадисалда бугеб бугонани, гьебмехалъ гьесул гӀамал къабула букӀуна. Гьеб буго гьани мурад. Ай, рагӀи букӀунарела гӀамалалдалъун гуронани, гӀамалги рагӀиги букӀунаро нияталдалъун гуронани, гьединго рагӀиги гӀамалги ниятги букӀунаро суннаталдалъун гуронани. Гьелцингиги агьлу-суннаялъ бикьана инсанас гьаболеб гӀамал ункъо тайпаялде. ТӀоцебесеб гӀамал буго инсанас ихласалда гьаболеб гӀамал, амма Къуръан хӀадисалда жиндие далил гьечӀеб гӀамал. Гьеб гӀамалалде цӀарги буго бидгӀа. КигӀан гьесул ихлас цӀикӀкӀараб бугонаниги, кигӀан ихлас гьесул бугонаниги, цоги чиясул букӀунареб гӀадинаб ихлас гьесул бугонаниги, амма гьелъие далил Къуръан хӀадисалдасан гьечӀонани, гьеб жо бидгӀа буго. КӀиабилеб. Инсанас гӀамал гьабула буго ихласги гьечӀого, амма Къуръан хӀадисалда бугеб куцалда. Гьев инсанасул гьеб гӀамал буго рия. Ай, гьитӀинаб ширкалде кколеб. Лъабабилеб тайпа, инсанас гьабула буго гӀамал, ихласги гьечӀого, Къуръан хӀадисалдаги гьечӀого, гьебги гьесдасан къабул гьаболаро. Ункъабилеб тайпа, гьаб буго нилъедасан тӀалаб гьабула бугеб жо, ихласалда гӀамал гьаби, Къуръан хӀадисалда бугеб куцалда гьеб гӀамалги букӀуна гьесул къабула. Гьеб буго нилъедасан тӀалаб гьабула бугеб жоги, гьединаб къагӀидалда гьабизе ккола нилъеца гӀамалги, гьединаб къагӀидалда гьабула бугонани, гьеб гӀибадаталъул киналниги арканалги шурутӀалги тӀоран, гьебмехалъ гьев инсанасул гьеб гӀамал къабула букӀуна. Ай, гьеб гӀамал гьабизе ккананани, тӀоцебе инсанасул гӀакъидаги букӀине ккола, щулияб, ай, бацӀцӀадаб, ай, гӀакъидаялъул рукнабиги, гӀакъидаялъул шурутӀалги тӀоразе ккола гьев инсанас бищун цере, хадуб гьаболеб гӀибадаталъул рукнабиги шурутӀалги тӀоразе ккола гьев инсанас, хаду, гьеле гьеб гӀибадаталде жаниве лъугьинелде, гьале гьаб нилъеца рехсараб куцалда гӀибадатги букӀине ккола, гьебмехалъ гьесул гӀибадатги къабула букӀуна, гьелдасан цониги жо гьев инсанасул нукъсан лъанани, гьев инсанасул гьеб гӀибадатги къабула букӀунаро. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.